各位大家好，歡迎又來到生活說族語這個單元。今天我們來學習的是露水。露水。 現在，先讓我們來看看露水族語的內容。Drmul o aji saw hmut qsiya. Pnaah msmur hngak karat ka drmul. Msmur bi ka karat misan. Mgdngu ka duma. Msmur karat ka misan o mha bi mskuy. Nasi mgdngu karat do ini hari kskuy kida. Mskuy bi ka karat ngangut ni meuxul ka ruwan sapah o, yahan bi drmul ni sqdaluq qsiya drmul ka lihaw bling sapah. Mgdngu karat ka rbagan, kiya ni ensuwil msmur duma ka karat rbagan uri. Tai saw sdrmlan ka rnabaw spriq mgrbu o, pgkla mha malu bi karat. Nasi ini drmlan ka rnabaw o ida bi mha niqan naqih jiyax ka babaw ska hidaw. 好了，剛剛的族語內容，露水不是一般的水，露水是來自空氣中的潮濕，是來自空氣中的濕氣。 冬天的氣候潮濕，有時候很乾燥。冬天的氣候潮濕會變得很寒冷，冬天的氣候乾燥時，較不會覺得很冷。 屋外寒冷而室內溫暖，很容易產生露水。窗戶會結露水，從玻璃滴流下來。 夏天的氣候乾燥，但有時候也會很潮濕。如果夏天的早晨葉子上有結露水，表示今天的天氣會非常的好。 如果沒有結露水，表示午後可能會變天。好了，現在讓我們來學習剛剛族語部分內容的單字。 Drmul 是露水，drmul，露水。Sdrmlan，結露水。 Sdrmlan，結露水。Msmur，潮濕。Msmur，潮濕。 Msmur hngak，空氣潮濕。Msmur hngak，空氣潮濕。Msmur hngak，空氣潮濕。Mgdngu，乾燥。Mgdngu，乾燥。Mskuy，寒冷，很冷。 Mskuy，寒冷，很冷。Mskuy 是很冷的意思。Yahan bi，容易產生。 Yahan bi，容易產生。Mha bi，將會。Mha bi，將會，即將會的意思。 Mha bi. Ida bi，也許，可能。Ida bi，也許，可能。Ida bi. Pgkla，表示。 Pgkla，表示。Pgkla mha malu karat，表示會好天氣。Pgkla mha malu karat，表示會好天氣。 好了，剛剛的單詞內容，我們再來複習一遍。Drmul，露水。Drmul，露水。 Sdrmlan，結露水。Sdrmlan，結露水。Sdrmlan，結露水。 Msmur，潮濕。Msmur，潮濕。Msmur hngak，空氣潮濕。 Msmur hngak，空氣潮濕。Msmur 是潮濕，hngak 是空氣，是我們呼吸的這個空氣，叫 hngak。Msmur hngak 就是空氣潮濕。 Msmur hngak，空氣潮濕。Sqlalu qsiya drmul，露水滴流下來。 Sqlalu qsiya drmul，露水滴流下來。Sqlalu 是滴流，滴流下來的意思。Qsiya 是水，qsiya 是水。 Drmul 是露水。Drmul 是露水，所以 sqlalu qsiya drmul，露水滴流下來。 Sqlalu qsiya drmul，露水滴流下來。 Lihaw bling sapah 是窗戶。Lihaw bling sapah，窗戶。Sapah 是房子，是家。Bling 是洞，我們說山洞那個洞。Bling 是洞。Lihaw 是玻璃，在太魯閣語裡面，lihaw 它是玻璃，也是鏡子，鏡子也是 lihaw。Lihaw bling sapah， 窗戶。Lihaw bling sapah，窗戶。Mgdngu，乾燥。Mgdngu，乾燥。 Dngu 是乾，dngu 是乾。Gdngu 是乾的，gdngu 是乾的。 Mgdngu 是乾燥。Mgdngu 是乾燥。Mskuy，寒冷，很冷。 Mskuy，寒冷，很冷。Skuy 是冷的意思。Skuy 是冷的意思。 前面加個 m 變動詞，是很冷的意思。Mskuy，寒冷，很冷。Mskuy，很冷。 Yahan bi，容易產生。Yahan bi，容易產生。Yahan bi，容易產生。 Mha bi，將會。Mha bi，將會。Ida bi，也許，可能。Ida bi，也許，可能。 Pgkla，表示。Pgkla，表示。Pgkla，表示。Pgkla mha malu karat，表示會好天氣。 Pgkla mha malu karat，表示會好天氣。好的，現在讓我們再來看看剛剛族語的內容。 Drmul o aji saw hmut qsiya. Pnaah msmur hngak karat ka drmul. Msmur bi ka karat misan, mgdngu ka duma. Msmur karat ka misan o mha bi mskuy. Nasi mgdngu karat do ini hari kskuy ki da. Mskuy bi ka karat ngangut ni muxul ka ruwan sapah o, yahan bi drmul ni sqlalu qsiya drmul ka lihaw bling sapah. Mgdngu karat ka rbagan, kiya ni ensuwil msmur duma ka karat rbagan uri. Tai saw sdrmlan ka rnabaw spriq mgrbu o, pgkla mha malu bi karat. Nasi ini drmlan ka rnabaw o, ida bi mha naqih jiyax ka babaw ska hidaw. 好的， 剛剛是我們學習露水的內容。那今天我們就學到這裡，我們再期待下回的單元。